Sapat, o aniba, haw, o loma' ko kita, han ako kita haw. Samasa ami o Kalingko Cikasoan kako. Haw, iri itiya han kafana'an ako, o matiniay o mipacokay to fafoy hananay no nikasaselaselal. Iri, ora ana sasowal ko tataroman no mipacokay to fafoy. O ri'ar, o rinian, o rinian sa. Caka komaen to maan. Hay, o nian ko tatangicen no mipacokay to fafoy ato mato'asay. Ano awaay ko rinian o ri'ar haw, awa to. Mangko imi ira. Hoy. Tatodong ira, o mangko tatodong ira. Ina hiya to nian haw. Ano iten iso kiyami haw, ngarotngot. Ngarotngot, aso kaenen sa ko kiyan. Aso. Hay. Ngarotngot ko hiya. Ngarotngot ko, hay. Ya. Maan hakiya no Holam? Sikuan. 脆脆, 脆脆. Hay, mahaen iri. Inian ko tatangicen no fafakian ato mipacokay to fafoy no selal. Hay, mahaen sisa. Itiya. Mikihadahira kako miselal iri, tiya ko mafana' to matini ato mahaenay iri ko Cikasoan. Sa kako, tada o ri'ar ko tangicen no mato'asay ato mipacokay to fafoy, o yo matiya. Hay, sisa o maan, awa to ko kafana'an to maan, cakangalay to tinay, cakangalay to namisimataan to iya, maciwdo ko kiya Pangcah. Maciwdo. Misimata to atay sa, iri, caka kapah halasiyo kiya fafoy, kay adadaay to. Maciwdo ko mapiyas amin ko yo nakomaenay sa, sato kakomaen kiya Pangcah to ira atayan sato pisimata. Hay, sato pisasimi. O nian sato o ri'ar ko tangicen no heni sisa. Mipacok ko Cikasoan to fafoy haw. O nian o ri'ar ko tangicen no mato'asay matiyahan. Ngarotngot a ngosngosen sa. Hay, aso. Ngosngosen kiyan. Kana o nana may ngosngosen iri. Simatiya to yo hiya sa. Matiya to yo mahakiya. O ngarotngotay no hiya. No maan sa yo, 脆骨 lo ira. Aso, o mano titi haw. Matiniay to aso, hay, sa ko Pangcah itiya. Sisa, mahaen ko kafana'an ako. Hatira. Takiden, takiden, takiden. Dawaken ta. Langotngot sanay. Langotngot ko mokowa ni. Ako langotngot ta, ato lanoy. Latengteng. Latengteng. Mito kita a somowal to pakoniyaro', to pakayni i faki hananay. Masamaan hakiya ko sofa ini ita. Nahan haw. Malacecay kira ko faki ano mararaw pafeli iso. Naw, o rira ko pafelian nira. Ira keton pafelian nira cira. O safa cira kisaw. Nasanay no to'as ita haw. Caay ko kalacecay ko rira. Nahan. O fana', cima ko 'ayaw minengneng to cidal, o rira ko mafana'ay a misilsil to kalodemak. Sanay kora, ano masamaamaan ko fana' iso. Oloan. Nga'ay awa ko liyang no safasafa. O sanay no demak koninian sa ira ko hatiraay na. Ira to o selal hananay haw. Madadipotdipotay ko selal itiya ho. Ira to o no niyam a niyaro' kiyami haw. Mipa'orad sa miladom, icowa miladom? Mafana' kamo? Ira hiya i tefon no folad. Foladay. Hay, foladay. Tefon no folad han niyam. Hay, tira i takang kaho. Hay, cangra o selal haya pakarongay hananay. Haya fafoaday to no depdep. Ora, ya masakapahay to mama. Ira haw. Lafii to 2 ko toki. Anta haw, tala'ayaw. Tayra i Cepo' haw, tayra i Makota'ay. Mafana' kamo, maemin caay ka lecad ko tamdaw. Ira ko mafana'ay midangoy. Ira ko mafokilay midangoy. Ya itira i tamowanan a 'alo haw, mamang ko nanom. Ira itira i Cepo' haw, halikid ko nanom. Samaan, lacalen midangoy sa, awa kayakay itiya ho. Dangoy han niya selal. Oya saan a kapah haw. Ira ko mafana'ay midangoy, ira ko mafokilay iman. Ira ko mafana'ay midangoy haw. 'Aror to. Kala'ayaw. Ya mafokilay midangoy, i hekal mitala. Ya miladoman nangra a nanom, ya sapa'orad kora no mato'asay itiya ho. Saka mafana' cangra, tira i tapang satapang. Malikid ho no nanom a tayra, ira to ko cera ningra. Tira itini haw, tira ko cera. Tira, o kapah hananay haw, awa ko talaw to, awa ko talaw to roray hananay, o pekaw na pasi'amis, tagay haw i kong nipan. Tayra ta tefon no folad, ya 月洞 hananay. Tekof nira ko nanom haw, o pekaw to na pasitimol. Nan haw. Masa'osi no mato'asay ko romi'ad. 7点 tangasa kamo. Maan kora? Caoran han ta. Mong caoran. Mafana' kamo? 9点左右 caoran han ta kora. Tini 3点 haw, piliyawan han kora no mato'asay. 所以早上跟下午 piliyawan masa'osi nangra. Caoran tangasa kamo itini. Ira ko kapah 6点多7点 tangasa saan. 半夜2点 comikay tayra, 16公里 yo. Na, 16公里, matiko to. 中午跟下午早上。 Hay, matiraay. 所以 hatiya ko rikec no mato'asay itiya ho. Ya maladom nira koya haw, icowa nira koya 'aol. Iray, manga'ay nangra ci satahaf kiyami haw, pong han kiya 'aol kiyami haw. Satahaf han ako kilang, o nira ko mi'orongan nangra. Tayra i midangoy kiya tarawadaw kiyami haw. Parilamen to nira kiya mafokilay midangoy a widang. A mapi'epi kiya widang, hakelongan nangra. Matiraay ko selal hananay. Awaay ko mihakenoay to selal. 一样。 Hay. 会记人数 a tayra haw, 人数 panokay. Hay, matiraay ko rikec hananay no selal. Sa, tangasa sa itira, ira to kiya mato'asay haw, Cepo'. Cepo' masa'opo kiya mato'asay. Oya sa na pa'oraday haw, sato to ya, awaay to ko fa'inay, awaay to ko fafahi. Hay, matiraay kiya itiraay. Sowal han ako kiya miladomay a pakarongay. Han ako. Ira ko radiw nangra to ninian. Ira ko saw han ako. Keno to kami saan oya pakarongay haw. Maherek kami misera' tiya miladoman niyam haw. Mafeli niyam kiya mato'asay. O pekaw to